Digga digga intirbonne mesen nu Kafatse televizhin haydhusundo nu saata buna Tsaaratseni yeke yeke worya um'a woynnabi taani Admas Butros da taani abtuduniti. Gutilendis derajaysi baasi aqosesoncha kiita kiititon deenersko Gobi woradako agnashin Shashi qabali de'es gutilendiko boosa qamisane derajaysa ontse wuxxeta um'ison woynersko bontsen. Ambay Gizay qadakako hayboto. Gobi woredi Shashi qabeli de'en gutilendis issa woshi darajaysi projekta boosa qooshi ima iitsi antsa boose keemi de'ennes elqinsen. Iriko Shashi qabeli de'en gutilendiri projekt nazine Gobi woredane mine bokkenden gutilendis mintsose atsena iri faxe bokka mintsose elqendi de'ennes elqinsen. Yezanne projekta yesabine mangistane atsena iri akeyinen elqintatsi kiita muxiti uti de'en gutilendis mashna adna yetskes iitsa woshi darajaysi kiita kayeqa uta woy uti kiita izi kiititiri elqinta kiita arsiskeqa boorishi uti de'en gutilendis isse gol kicisi woshi iitsi bonen faadnen boosa qooshi ima gutilendi qaza mangistisko gallatkari ba woredisko gallatkari gutilendi aniskari boosa iitsi qaamoses elqisen. Yezanne nu qaamose gorti de'en irta boke irtane gafane nuus irtisatsa issa woshti darajayten gutilendi 15 gutiliqay bije gutilendi kiitiqay kesatsa sapme gutilendi baqa boose qaami kiiti de'ennesko iitse gorti de'en gutilazi na'nazi Taamrat Mesiniko elqako bontsen. Emmisho 56 emmisho daach geta arooch qitiye, emmisho qitiye. Nuun azanke bushiisho 15 bushiishone nu batti batti worejeto ceeggito. Worejeto 15 bushiishon ceeggi getena 15 bushiishoche emmisho qiti ciiremmona and yiixe bushiisho qajjite. Qajji kechiye. Arooch nu emmisho beetena, echa qiti beetena nu anna nuun ane nu worejetooche nu kinda beeta nuun yaach bulla qiti ciire gaata yaach ane mune. Nu enda kisarooch giyabeet nuun echa boonoshi getena yiixe bushiisho kechiye. 16 bushiisho nu and emmishon 36 emmishoche shimitte emmishoche shirti shirto nu and yecha kecha getena gutto nu deeba beetena miraaro ettona ane i gomma qittiye. And gommo gaawete getachine. Oocho ba gomma aallo, makino kindem gommo kuxe getena ikkimino aroo shago qajji getena shaacoon gudaato giyi getena aroona coona shirti shirto yecha nu kecha geta gutti gutto emmisho qiti geta and beeto 10 emmishon nu yecha hinich oocho balla giisheche emmisho beecha and hinich waa'i wodi aangi getena nuuch and gidoro qaawiye, gidoroona'o deebire hinich qallefe deshi beeto koroto shokko, dhaq shokko arooch beeti haaco yigata emmisho wodaache echa aroona kecha geta and ebich nu kushech yecha nu beeto nuune. Ebich nu taato nu gallatoon. Eriko yezanne sapme gutilendi baqa boose qaame kiite sumi de'enda qate boosako aywuratsa antsa qate boosendis nu qaami de'ennesko iitse gorti de'en gutilazi qazako na'nazi Ambessa Adduyniko iya elqisen. Noon ebemmo porjetto ne ceeggite getena. No hamma dish kecha'a. No hamma getena ebemmo ittoshich naxe noe ittoshich immit noone. Hami mammote hami gaannebote. Echa getena no imma getena. No hamma desh aro xaa'o shagga getena. Emmisho qiti'i moco aalla, haaco aallooch no shaace getena moco aalle getena. Ashi awane badara'a biro daamma'a moco kema'a coona aanu getena. Ebiche deeba getena no chilla hinich woobe getena illa woche no qita ciimmona shirti shirte emmisho deebe getena deeba'a hini shaggemmona and noon beeto shirto baach. Yezanne qazako antsa aandi de'en boosendi ayke qoshenchane baale muyendi nuuri gaatsa imgarda atse buqi faxose gutilendencha nu faxoshenchane nuuri mine gaatsa imoshenchane ontsen aaken elqa imennabi na'nazi Taamrat Mesiniko elqako bontsen. Ebich no taatonno galletoon. Aanaacho and emmisho hiniyon na'oshino hini na kemmo illaqqa andi quro qichit noone. Kinino ta shimitte balloona kemma qoocha gedde. Andi tamano wotta ambasi adduyini wotta shimitte balloona qoochi geddite. Uroochi uchu uchu ballo mummo biro qocca quro qichiton. And emmisho aangi qallefete, andi boonoshin kemere gidoro debre ta taatono diche taacho diche iya gedda beetane. Ithi nuuri onthen woodese baalemuyendi gaaththe nuur imgarda kiita ese naandisko wosha zora kiiti taqarso shenchane gutilendi wotin woshke oshenchane elqan imen. Darajayti boosa qaamose gutilendiri yintir guthenner aaze yezgari yintir guthennesko nu gaathitosh nuuri yinti guthennes oociti yezgari mine boken. Gutilendis zorgari isse boqi de'en gutila laamitba boqakko laamitosbe yezgari minthe boken gaaxa nu immosbe yezennabi Gobi woredi industirine zalxe xaafe keetin alafmazi naazi Fiqir Wondimikko iya minthe boken elqisen. Emmishona guuphe giite gurmaashena'o beetete. Ebi gurmaashena'o guuphe giiti gurmaashena'o and shuunooch beetina'o beetete, wotta aroye shuunoye maach keyooch hereche beeti gurmaashena'o beetete. Tunebaani andi goorooch inditinoona taato yechi beeto goyono tuneba, giixono tuneba, gijje shiijjoona macco tuneba, shuuna mucce gurmaasho koceresh shuunooch giyesh bi beemmon bi shaddiyemmoch, bi showon bi shaddiyemmoch, bi kexon bi shaddiyemmochiye taato shuune bedane beeto. Ebin timo tuniyoona boonosho koce giitina'one, shuune beetina'o beetete, wotta arocheni shuunoche keyocho hereche beetina'o beetete. Ebi shuunoche keyooch hereche beetina'on noollandi hiniti xugge taato tuneba, dubbiyo dubbiye taato deggo imma beeti no boono shuunooch boono wotte giyemmoch no ihi hateya beeti mooyina'one beeto. Ebina boonoshi ta wochoch besha bede wocho amone? Ikke asho biin shaddo qaawihe. Ikke kexo shadde gaatena ikke gafo shaddehe, gafo shadde ga xuggo shadde, xuggo shadde gaatena dubbiyo shaddehe, dubbiyo shadde gaatena ibeeniye shuwo shadde beeto. Ebich shuunooch beetina'ono oogicha galletoon. Shuunoche kechi beetina'ono wocha ihi hateya shuunooch no gijiti noone beeto. Tunebaani shuunooch keyo bi gaacano tunoona kocetina'o tuneba qelloono koce shuune inoche boonoshin shaddo qaawe beeto tunoona, shuuno yemaach guudo gaacano tuno, shuuno yemaach guudo gaacano tunoniye boonoshin ta wocho beshemo. Boosa naagi qaammose gutilendi pirojekte gaaththen iithi keemmoses baalemuyendi boqeni qari keeri be'i guthen qiica ooc qari woy guthen qiica boosendiri bonth qari gutilendiri gaaxa baalemuya qari tatisi bo'osbe gaaxa nu immosbe yezennabi Gobi woredi Shaashi qabeli goshe elq'e baalemuyazi naazi Geremu Gezayni minthose bokendis elq'ako nashen. Na emmisho quye beeti asheena'o woxxaatena'one pirojekt digaafoona shuune beetete. Shuune boono beeta abaddana baalemuyo kindi kitittilo booni immi beeti kaattena'o beetete. Wondan baalemuyo katattaliyaanon immona baalemuyo katattale beetone. Worede degone boono immi beeto. Anshaayochi pirojektoona shuune beddish be muuzena'o beetete. Ebarongi shaggi baalemuyo digaafo imana. Tokki baalemuna tokki shuune bi shuune beeto. Baalemuna aalle shuuniyaane, shuuno aallone. Dambisa akisi taten um'i geytiri obsiri naagisos yezen Benche Sheke zoonis aqisosabi meesen Habtami Kaftenikko. Benchathe inte laame xooma Biste Baara faana leetosane Besizi katamikko meesen. Woriya Benche Sheke zoone taate dans qaatuken daakakko hayboto. Benche Sheke zoonisa aqisosabi meesen Habtamo Kaftenikko Biste Baara hizbende baarane baarane um'isa meesosos xoomabe iyezikko nashin. Biste Baara besha diqi besto shencha teknolojiye diqane habti um'isi diqisa koytisos iyezi baylqako utisen. Biste Baara deen beshe gaathiqa qaya meese boqe gaannabe iyezikko baare elqako aqisosabiko utisen. Benchathende ente laamane habti be'iseren ente faadisi doozane um'i maye melisis kicisane qaye entane daaki meesos yezen meesen Habtam Kafteniko. Benche beresebendi beshe baylane dambane deenerine enti tunkitke dambendis be'ikko diqisi gaathane habti orti beshe kiita kitita naagisos yezen. Biste Baara mesisa doomisenerqa hashshi onthane madhisen bokkane mesison deenersko utiskadako obtkay. Hanthe gutile geytendi hare dambisi baarisi kadisi woddos geytiri bono shencha baare tooyen meesiri boniners minnon hamo shencha koytisos yezen. In madireki tuken Shey Bench woradisi aqisosabi naazi Kifile Gobezi Biste Baari beshe entiqa hinza hizbende sheni tatke boken meeson gam'ennes nashi antha wodiya bona tatisen boken meesiri bonineriqa keze enta faadisen yezen. Biste baar qaye enta um'is. Ganne intisko bessos bonen maye melisko habti isse goli kiciti ma'os xooma be iyezen. Benchathe ente laami bistbari federala, killila, zona erencha woradane worade aqisa ukurendi boqe gannendi gutilendine yeka tafisen wofendiko tukennes Benche Shakki televizhina phonsen iyezi killile tate dansako phonsen. Ummisen bajete enti qati 15.8 miliyene toni qa obte buna melisenersko besten. Bajete enti koyre qati 15.8 miliyene qa obte toni buna melisenersko Tophiye bunane shaye ukurako arsen. Wore atukenneri Tophiye wore gaathi qabe Ambay Gizay qadakako ayboto. Omphisen enti 2,462,718 hiktare buune kiite limaatni omphisen buune balesilxana kiita fotto Safi Fiqaadu Defiresi Tophiya woriye gaatsen nashen. Ere gorte antsa de'en buuna immose bul'e gaaxa goshi aqose goshathazi 1,537,626 iya woshtanne gaanathazi 143,140 hiktare boqa woshtennes elqisen. Omphisen qate baajete entishi 15.8 miliyene tooni qay obte buune kiita besathi ere gorti 14.37 miliyene toone buuna goshi aqosen deqatha sama gaanathindiri kiititennes elqisen. Erikosin obten sapme enten obtennes nu bo'oseren keeze kuchen obtennes besenneysko arsen. Melane melisis bo'oseren gaanathendir bije xoda woshtanne goshi aqose athende wosti 9.4 kontala 1 hiktari qay kesennes elqisen. Buune melane melisis gaathiti diqisi kiititoseys woshtanne obten laapme ente gorti 862,001 hiktari qay obten gannaytin buunendis tatisathi 9 miliyene cile tokendis woshi gorti tokennes arsen. Eriko buuna ne be'a onthisa kiititi qi onthe wende nees maan isiskari wuxeeti phontheseysko buune sumi minthe kiita de'ennesko arsen. Eri 9,458 kontale buune meliqay 3.15 biliyene buune cile tokendi 25,000 gorti danthiten buune cile toka sin obten sapme dooze baqa gaathiti phonthennes nashen. Buune wosti buune bada de'ennes woy kaayisne keeri be'i buune mithe sumi kooliso sabine buunis aafis kencha kadiso seyis buune seyni kuya soxoy bara wokisi kiititenneysko nashen. Boqe derejen kadisoshi yezos mircakko hizbane gamme alame danse zarfa gaatha beshsha iyezen Biqila Ursi doktorazikko. Bilxiginne parte hizbe gamme alame danse zarfa sapme dooze kiite potisisko woshi be'e gimgamakko gayen. Woriya tukeneri Tophiye woriye gaathi qabe daakakko hayboto. Madirekis sitosane firqinnabi Bilxiginne parte hizbane gamme alame danise zarfe halafmazi ministira Biqile Ursi dokterazi Tophiya nu boqena doozi qaawoti kadisosh laapmine boqe daraje mirca taaterne ibirane demokrase aako kaaye yekendirikko misala kadi besti fotoshincha hizbane gamme alame danise zarfe gaatha beshshabe yezen. Bare tosane Tophiya demokrase boka obs ime sumi tuukko serisi elqisen ministirazi Biqila Ursi doktera. Mirca demokrase boken obsi ime seera minoshencha baqa beshsha kaasos Bilxiginne parta woddosi boqe darajen kadisoshi mirciri yekisen mine elqa utisa kititton deennersko elqisen. Mircakko gamme alame misala kadoshencha mine gamme alame danise kiita kititto sherisko nashen. Isseren sapme dooze Tophiya tunkitke diqa kelisoni hizbe alame gamme danise kiita potton woynersko elqisen ministirazi Biqila Ursi dokterazi. Habtisen buqisko issa kadisi minsiri gaxe elqendisi akisiri ishnazine ishnazine michenane michena bestosi beshshe kelise kiita potisenerisko utisen. Zarfako isseren sapme doozi wori isi bonthos boke danse kiiten parta yeka yeke boken kela beenendisi alame boqiri arsis siri beshe gathis imeners nashi eren Tophiye sumako onthane keytisenersi bonenersko utisen. Eriko miniko amoshencha mine boken kiita ariko boqe sheni kadkada obtate meexen diriko ere gaxe alame darajen babaqa parta medhi beshe woxa koytiso serisko nashen. Intuki diggen woyishti yezen Addis Ababi Bilxigine Parte xaafe keete halaf mazi nazi Moges Balchiko badaniqa elqe minane wuxxetane habti laame kiiten disi kitita beshe wuxxeta xaafison woynersko nashen. Katamen ako tate xalmesheniko hizbane tuukkosi danise kiitiriko onthe gaatha imenna yezen. Wotiko hizbane danise bokki manka obsosende kiita issa wosha tatisa gaatha bonnos katamisi gaathe aakise kiiten disi fotisa naagisos yezen. Eren Bilxigine Parte hizbane alame gamme danise sapmine doze kiita fotisisi nante omtende sheni woshi be'e gimgamako ga'en. Paxe teqomende sheni gaanne tuukkosi bokisi diqisi tunkitke paxe gaanna imiri deen baqa besha kadiseners Xalle worade paxe xaafe ketako nashen. Worade tuukkosi isse isse paxe teqomende onthe wuxxeta paadison woynersko utisen. Woriya tukeniri Kapathe taate dansqabe daakako hayphoto. Kapathe zoni Xalle woradi 25 faxe kelendi, obde faxe xaabendine issine sine daraje hospitala tuukko seris worade faxe xaafe keeti halaf mazi nazi Miliyon Tekiliko nashen. Halafazi woradi faxe helqisi diqisiri beshe aake kiita potiso serisko helqisen. Inendine han endine faxe medine kiita woradi wuxxeta kaddon woynersko nashen. Yekako faxe teqoami hashchisi xosis beyiseren 2017 entiqa hashshi onthe wuxxeta deenerisko nashen. Halaf mazi faxe teqoami gam'isosi sheni tuukkosi inendire ma'a ime programa deenerisko nashi. Eriqa beshe onthe boken potiso shencha irtabe iyeza woddos elqende sumi wosha immon deenerisko utisen. Woradi deen faxe xaabende sumi doomisen limate kiita aakiso serisi yekende bokki tuukko serisi wosti faxe teqoame sheni gaathe imiqa obti limata kititton limate kiiten modela kadisosi kiita miniko amoshencha ocen. Xalle woradi Waashi faxe xaabe halaf mazi nazi Ermiyas Animow gaathe imane yeka yeke limate sumi habti kesi faxe xaabe sheni gaannis dannossi bokis diqisiri mirqako mini ga'on deenerisko utisen. Inendine han endine erencha faxe medine gaatha ima tate boken imiso seris erencha xontha laboratora biire gutha athe gaanne irtako faxe xaabe darajen deenerisko nazi Ermiyasikko elqisen. Hare irtis wotiri inendiri ma'a imiri faxe xaabi yeka yeke toki makendisko toki aapa ma'osendisko bonthon deenerisko nashen. Faxe xaabe wosta 3.5 hektariqa 2.5 hektara tempane eqen 1 hektara toki makane baaqalane um'ise nersko nashen. Halaf mazi eris doomisiri 7000qa beshe bira kesa eriqa 200,000 bira tuuke nersko elqisen. Danen gaanna inende ma'iqa obti kiitiri xuga iyezos irtendis wotiri bonnon woyners elqisi worade taatane yeka manka be'osendi faxa xaabe kiita wuxxetane habto shencha babaqa keso sencha maadako ga'o shencha koytiso serisko ocen. Mesen nu televizhina yedoson do hantha boneri yeke yeke woriya intini bonthon intini habta dena bitane Admas Petros da eqe nu programa na habti denuti hiza tapen diggen.